Oidhche Luain ma-thà, agus le Deasbad Nàiseanta nan Àrd-sgoiltean a' teannadh dlùth, tha sinne air a bhith a' dèanamh beagan meòrachaidh air na h-eileamaidean a tha riatanach gu soirbheachadh anns an fharpais a tha seo, agus gu dearbh na diofar sgilean a tha a dhìth. Mar a tha Iain MacAonghais cuide rium an-dràsta gus beagan cnuasachaidh a dhèanamh air seo. Iain, rannsachadh, tha mi a' creidsinn, rud bu chudromaiche. Gu dearbh fhèin, 's e, Karen. Chan urrainn dhomh chur an cèill cho cudromach 's a tha obair rannsachaidh, agus feumaidh e a bhith air a dhèanamh ann an dòigh a tha mionaideach, agus air a dhèanamh ann an dòigh a tha ann an doimhneachd, ma tha thu a' dol a dhèanamh soirbheachadh sam bith anns an fharpais a tha seo. Tòisichidh tu ri rannsachadh anns an spot a gheibh thu a-mach dè a' chuspair a tha gu bhith leibh an deasbaid, agus feumaidh rannsachadh gu math farsaing a dhèanamh, agus dh'fhaodadh sin a bhith toirt a-steach pàipearan-naidheachd, leabhraichean, an eadar-lìon, agus cuideachd fiù 's a bhith a' bruidhinn ri daoine aig a bheil eòlas air a' chuspair, agus cuideachd 's fhiach beagan ùine a chur seachad a bhith a' smaoineachadh an taobh eile dhen deasbad a tha sin, airson a bhith deiseil air na seòrsa puingean a dh'fhaodadh iadsan a bhith a' togail às an deasbad a tha sin. Gu dearbh, agus on uair 's gu bheil an obair rannsachaidh a tha sin ullamh, feumar gluasad an uair sin gu bhith a' sgrìobhadh nan òraidean, agus mar a tha thu ag ràdh, a bhith a' cur cheistean agus gu dearbh freagairtean ma dh'fhaodte airson ceistean. Tha sin, gu dearbh, feumar cuimhneachadh nach eil òraid mar aiste airson a leughadh, agus tha an òraid airson a bhith air a labhairt air beulaibh dhaoine, agus leis sin tha e cudromach gun cùm sinn na briathran a tha sinn a' cleachdadh gu math sìmplidh, gu math soilleir, agus a bhith a' seachnadh faclan 's dòcha nach eil nàdarra agus a tha doirbh a ràdh, agus a thaobh nan ceistean, tha iad fada nas fheàrr ma tha iad goirid agus puingeil. Nuair a tha iad ro fhada, dh'fhaodadh iad dìreach a dhol car tuathail agus cha chòrdadh sin ri na britheamhan idir. Agus rud a dh'fhaodadh diofar mòr a dhèanamh, saoilidh mise, co-dhiù, 's e a bhith ag èisteachd gu dlùth ri na h-òraidean eile, agus 's dòcha fiù 's a bhith a' gabhail notaichean, airson bidh sin na chuideachadh nuair a tha thu a' feuchainn ri ceistean ullachadh airson a chur mu choinneamh sgioba eile. Agus rud eile a tha cudromach a thaobh a bhith a' dèanamh na h-argamaid, 's e an dòigh agus a tha thu a' cur sin am follais dhuinne, dòigh lìbhrigidh agad. Sin ceart. Ged a h-uile càil air a bheil sinn air a bhith a' bruidhinn, tha sin cudromach, ach mura h-eil an dòigh labhairt agad, an dòigh lìbhrigidh agad math, thèid an obair eile, rannsachadh 's mar sin air adhart, a chall, agus feumar aire nam britheamhan a ghlacadh agus a chumail. Agus thèid agad air sin a dhèanamh le bhith bruidhinn a-mach le guth làidir, soilleir, agus a bhith misneachail, cho misneachail 's as urrainn dhut a bhith anns an t-suidheachadh sin. Agus tha sin gar toirt an dòigh gu dòigh-giùlain no body language, agus tha sin gu math cudromach cuideachd mar a tha thu a' seasamh an-àirde air beulaibh dhaoine agus coimhead air na britheamhan agus an luchd-èisteachd nuair a tha thu a' toirt seachad na h-òraid. Agus tha mi a' smaoineachadh cuideachd gu bheil e cudromach cuimhneachadh ma tha iomchaidh, 's dòcha gu bheil beagan fealla-dhà, 's dòcha, math cuideachd an lùib na h-òraid agus 's dòcha gum bi sin a' còrdadh ri cuid de na britheamhan co-dhiù. Iain MacAonghais a tha le na puingean a tha siud. Uill, thèid sinn a-niste gu Ruairidh Rothach, a tha ann an seòmar Chomhairle nan Eilean Siar againn. Tapadh leat, Karen, agus fàilte oirbh uile a tha a' coimhead seo. Tha sinn an-dràsta ann an seòmar deasbad Chomhairle nan Eilean Siar. Seòmar a tha air iomadach deasbad inntinneach, beòthail, sradagach fhaicinn bho mheadhan nan seachdadan on a chaidh Comhairle nan Eilean a chruthachadh. Chan eil càil ceàrr air deasbadan beòthail, chan eil càil ceàrr air cùisean a bhith rud beag sradagach, ach nuair a thòisicheas seo fàs mì-mhodhail, tha trioblaid ann. So, feumar a bhith modhail fad an t-siubhail, na bi bruidhinn thairis air daoine, bheir spèis dha na daoine a tha nad aghaidh, agus mar an ceudna, nì iad an aon rud dhutsa. Fealla-dhà cudromach cuideachd. Tha rud beag fealla-dhà a' dol a bhlàthachadh an luchd-èisteachd, a' dol a ghlacadh aire nam britheamhan, ach dh'fhaodadh sibh cus fealla-dhà a dhèanamh. Chan e stand-up comedy a th' ann an deasbad, bi faiceallach, cothromaich fealla-dhà le argamaidean susbainteach làidir. Rud eile a mholainn, 's e seachain cus statistics. Tha àireamhan mar as trice gu math cudromach ann a bhith a' cruthachadh òraid no a' dèanamh deasbad sam bith, ach cho luath 's a tha cus stats, cus àireamhan a' tighinn a-steach dhan a' chùis, tha e dualtach an luchd-èisteachd agus na britheamhan a chall. Agus cuimhnichibh, anns an dealachadh, tha 88.7 de statistics air a dhèanamh an-àirde anns an spot. Air ais thugad fhèin, Karen. Ruairidh Rothach an siud. Nis, thug Iain iomradh air rannsachadh rud beag na bu tràithe, is gu dearbh, tha an eadar-lìon uabhasach fhèin cudromach agus feumail nuair a thig e chun a sin. Feumar a bhith faiceallach leis cuideachd ge-tà. Seo comhairle a thaobh AI on eòlaiche IT, Dòmhnall Dòmhnallach. Gu sìmplidh, tha mi cinnteach gur e gu bheil goireas ann a-nis air loidhne, 's urrainn dhut sgrìobhadh a-steach no bruidhinn ris cuideachd, agus tha e gad fhreagairt mar gur e duine a th' ann. Canaidh sinn tuigse innealta no artificial intelligence ris a seo. Tha bruidhinn riut às a leithid de dhòigh 's am biodh duine eile a' bruidhinn riut, chan e mar a bhiodh computer uaireigin a' bruidhinn riut, sealltainn toraidhean do rannsachaidh fo làrach-lìn thall 's a-bhos. Tha thu dìreach a' faighinn freagairt sìmplidh ann an teacstas. 'S e rud gu h-àraidh mu choinneamh ri cuspair, far nach eil 's mathaid an t-uabhas fiosrachadh air làrach-lìn sam bith mu dheidhinn, no ma tha fiosrachadh a tha rudeigin seann-fhasanta, no ma tha thu a' dèanamh rannsachadh air cuspair agus dìreach chan eil dad ri fhaighinn a-mach mu dheidhinn, chan innis e dhut, tha mi duilich, chan eil fhios agam. Gu math tric bidh e a' toirt dhut fiosrachadh air choreigin ach chan eil e buileach ceart. Agus mura bheil thu fhèin eòlach air a' chuspair, tha an uair sin cunnart gu math mòr ann gun cleachd thu sin a' smaoineachadh gu bheil e ceart, agus gun toir e sìos thu toll ann an dòigh, agus tha rud a tha sin a-mach aig a' cheann thall, chan eil e a rèir an fhìrinn. 'S e seo rud, chì thu air rud a tha Google Gemini air an fhear acasan, tha bratach fo ag ràdh, 's urrainn do Gemini mearachdan a dhèanamh, feuch gum bi thu faiceallach. Agus tha mi a' smaoineachadh gur e rud gu math cudromach a tha sin, ach tha e duilich dìochuimhneachadh mu dheidhinn is gu bheil an dòigh 's a bhios tu a' sgrìobhadh thugad, tha e cho tarraingeach ann an dòigh, tha an gràmar aige ceart, tha e a' sgrìobhadh cho grinn, agus gu bheil e duilich smaoineachadh gu bheil iad gu dearbh a' dèanamh mearachd. Spòrs a-niste, agus tha Aonghas MacIllEathain a' comharrachadh cho cudromach agus a tha obair sgioba nuair a thig e chun na deasbadan. Is cuimhnich, 's e sgioba, obair sgioba a th' ann an deasbad. Feumaidh a' chiad duine na puingean stèidheachadh, 's an ath dhuine a' tighinn a-steach air an cùl agus na puingean sin a dhaingneachadh. Agus feumaidh tu a bhith ealanta cuideachd air puingean sam bith a thogas sgioba eile a thogail leis an deasbad agad fhèin. Agus 's e sin a' dearbhadh gu bheil thu eirmseach agus aithghearr nad theanga agus na do dhòigh smaoineachaidh. So, feuch gum bi thu glè chinnteach gum bi thu a' togail puingean às argamaid sgioba eile agus a' feuchainn ri cur às dhaibh cho luath 's a thèid agad e. Bha mi a' smaoineachadh gur e, gun tèid do chreidsinn air daoine gu bheil thu cinnteach asad fhèin, gur e sin càil as deatamaiche air fad. Gun cleachd thu do ghuth, do shùilean, do chorp gu ìre, son a chur tarsainn gu bheil, ach gun tèid do chreidsinn. Agus feumaidh tu cuideachd a bhith a' dèanamh glè chinnteach gun cluinn duine a h-uile facal a tha thu ag ràdh. Chan eil e a' dol a chluinn duine na h-argamaid a th' agad a dhèanamh ach aon turas a-mhàin. Agus 's dòcha, fiù 's le facal fhèin a chall, gu bheil duine a' dol a chall brìgh na tha thu ag ràdh. Feumaidh tu cuideachd a bhith a' cleachdadh, tha mi a' smaoineachadh, Gàidhlig a tha rudeigin siùbhlach agus gnàthasach. A-nis, tha Gàidhlig gnàthasach rudeigin coltach ri cuideigin a tha math air fuine. 'S dòcha gur e cròglach dhen an siud 's cròglach dhen an seo a tha iad a' cur ann, nach eil iad a' leantainn pàtran. Feumaidh deagh thuigse a bhith agad air abairtean 's air briathrachas agus a chur ri chèile ann an dòigh ghleusta, 's dòcha a bhios rudeigin annasach agus a ghlacas aire dhaoine. 'S tha mi a' smaoineachadh, dìreach mar a tha mi ag ràdh mar fuine, ma tha sin a' tachairt, tha deagh bhlas, deagh fhàileadh, deagh choltas gu bhith air do chuid Gàidhlig. Sùil a-niste mar a tha an t-sìde, tha sin aig Ruairidh. A-niste sùil air dè tha romhainn. Tha dùil ri deasbad beòthail, soilleir, susbainteach, gun cus teas agus greisean de ghàireachdraich. Gur math a thèid leibh uile, mar sin leibh.